Imbah hati indak ka rusuah, ayam den lapeh, ai, ai, ayam den lapeh. Ombon taki jalan pandai sikek, manurun jalan ka biaru. Imbah hati indak ka maupek, awak takicuah, ai hai, ayam den lapeh. Sikua capan, sikua capek, saikua tabang, saikua lapeh, lapehlah juo nan kalimo, ai lah malang juo. Bakaruyuang batu sangka, tampek bajalan urang baso, duduak tamanuang tio sabatang. Hei, malang juo, ai, ai, ayam malang juo. Sikua capan, sikua capek, saikua tabang, saikua lapeh, lapehlah juo nan kalimo, oi, lah malang juo. Bakaruyuang batu sangka, tampek bajalan urang baso, duduak tamanuang tio sabatang, ai lah malang juo. Alah malang juo. Alah malang juo. Lah malang juo. Apakah itu? Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang spesial Ramadan. Puta lagu ciek Uda. Jadi kini ko spesial bana, Udin. Baa kok spesial, Tek? Oh, karano awak alah menuju hari kemenangan. Onde, kok lah dakek nah raso rayo. Alah bali baju rayo, Din? Alun kalua lai. Alun kalua. Ah, yang alun kalua? Alun kalua jalan. Oh, maksudnyo alun kalua jalan. Iya. Rami baru. Aduh, yo. Masih rami. Oh, gitu. Rancak cari kini, Din. Beko ndak ado diskon lai. Etek baa, etek lah bali? Oh, etek alah. Wah. Ado. Tigo. Tigo pasang. Tigo pasang. Hari rayo, 3 hari tuka baju. Baju rayo nomor 1 warna tu? Warna hitam. Nomor 2? Warna merah. Nomor 3? Warna biru. Kok baa kok jadi pelangi? Hari rayo kaampek ndak babaju beko lai. Baju kayak jelas dari rumah lai. Jelas di rumah lai. Jadi itulah sanak, kini hari Rabu ko puaso ka bara kini ko, Tek? Puaso ka 22. 22. Lah seminggu menuju Lebaran. Mudah-mudahan lah puaso awak nan batang ko ditarimo dek Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin ya Rab. Nan ka depannyo. Ndak banyak nan batang doh. Oh, ndak lah, Udin alhamdulillah sampai kini. Ah, jadi kama etek patang? Patang awak batamu etek mambali pabukoan. Oh, pabukoan, Din lah iyo, pandai lah nampak dek etek baduo-duo ka. Ndak ado sih, Udin patang ngonceng kakak Udin. Oh, kakak Udin tu. Kakak Udin. Oh, kakak. Cuman dek etek salah apo gitu. Oh, kakak tapi agak ketek badannyo gitu ya. Ah, iya. Iya, iya, iya. Jadi kini ko daripado banyak ota lo etek jo Udin, sanak di rumah lah nunggu. Bahaso kini ko kedatangan bintang tamu dari pelawak Minang, ya, Tek? Onde, seniman-seniman Minang, PAPPRI Kota Padang dan Sumatera Barat. Luar biasa. Jadi kini ko awak ado carito, Tek. Ado caritonyo lo kini ko, Din? Ado carito kini. Jadi kini ko perihal membahas baju rayo. Baju rayo tadi. Nah, itu. Baju rayo je baru. Baa model caritonyo, Tek? Ah, samo-samo awak caliak lah, Din. Samo-samo saksikan. Jadi, itu dunsanak, jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang spesial Ramadan. Puta lagu ciek, Uda. Ndeh. Ko lah ampia ka rayo lai. Manga onde-onde? Uda malengah-lengah. Onde-onde tu untuak babuko beko. Iyo, bukan untuak babuko, untuak dimakan doh, utak ko, ha. Baa utaknyo? Iyolah, dakek ari ka rayo, ndak tantu jo. Kue alun ado, baju rayo antah lai ka dibalian antah indak. Nyo cuek-cuek se. Iko bini indak tahu kondisi situasi nan tajadi kini ko, indak basyukur punyo suami elok mode iko, ha. Ndeh, onde basyukur, a nan ka indak basyukur. Baju patang lah babalian. Alah, balakekan baju tu. Kue rayo lah patang lah bagi lo pitih, macam-macam. Alah, bamakan pulo kue rayo tu. Tapi untuak rayo uda balikan patang, makonyo, kalau mambali kue rayo tu indak saketek doh. Itu bali kue rayo saon. Ah, tu tambah lo ciek. Tu kulik-kulik awak tangah malam se nyo. Ah, tu gaji pambantu tu lah bayia lah patang. Iyo, gaji pambantu tu, baa lo ndak ka mambayianyo? Inyo paguno lo dek inyo mah, kok ka pulang kampuang pambantu tu paralu lo pitih dek inyo. Jadi kini, pado berang-berang kini ko manga, a maksud adiak ka uda kini ko? Ndak, mukasuik awak ko, ka pai ka pasa tu maleh. Manga ka pasa? Urang rami di pasa, awak takuik juo korona-korona ko lah, ya. Makonyo di rumah sajo. Iyo lai ko lah ado. Kadang-kadang kan ado urang lalu-lalu manggaleh baju tu, ka diimbau. Imbau urang manggaleh baju ko. Bisa ndak sakali ko ndak usah mambali baju baanyo? Eh, malah namuah awak kian kamari, kian kamari. Baa lo ndak ka babaju pulo. Lai ko lah ado urang manggaleh-galeh baju, biasonyo ado lalu-lalu mah. Ado lalu-lalu. Lain lalu-lalu tu onde-onde. Baju, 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 baju. Ah, baju, baju. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, kan takuik tu. Pitih kalua, pitih kalua. Bah, tigo 1.000, tigo 1.000, tigo 4.000 lah. Oh, jan, eh, jan. Jan, jan. Bah, sabanta, Da. Iko urang rayo ambo manggaleh baju, Da. Iyo, masuak-masuak ka rumah ambo lai, mangecek lai, minta izin lai, sabuik assalamualaikum. Langsuang tigo 1.000, tigo 1.000, tigo 1.000 dek ko. Iyo, kami sales anam kaki ya. Eh, sabanta dulu, sia bali baju lai, Da? Da, Da. Iya. Ko ambo sadang mangecek jo bini ambo tadi, ndak ado ka bali baju rayo doh. Bara ciek? Baa lo ndak ka dibali baju rayo? Ko tu ambo ko, Da. Cocok ambo, Da. Ah, itu, kalau kau untuak inyo, ha, langsuang dek inyo sakali. Tapi kalau kau Da, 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 sabanta, Da. Kok katiak baunnyo ko? Ndak, nyo sia makai, nyo sia makai? Artinyo ko. Awak lah. Ah, ko sia punyo ko baun katiak? Eh, iko ndak baju rayo, iko kain, kain apo baru ka jadi ka dibuek, baupah-upah lo ko mah. Iko baju tambahan untuak sunrise. Oh. Sunrise, ah, tambah-tambahan. Sunrise ko maksudnyo apo? Sunrise ko artinyo sudah dipasang jilbab, ko dikanaan di talingo, ko ditambah di kabek pinggang. Ah, kabek pinggangnyo ko. Oh. A ko cuma 3.000 ya. Ah, 3.000, ko 3.000 ko. Sunrise, ya. Ko. A ko bali ampek baleh satangah ko, ampek baleh satangah. Ko bara ko? Ampek baleh satangah. Bisa ndak bali satangah se? Ampek baleh satangah, iko untuak cucu rancak. Iya. Ndak, iko kan bisa diguntiang bagi duo, kan? Iya. Nah. Indak bitu doh. Ko tadi bara ko? Ah, iko kan ampek baleh satangah. Beko kalau mambayia sapaket untuak uni, beko sakali beko. Indak bitu doh, ambo bali ciek ko bara tambahnyo? Ah, ampek satangah tadi. Ampek satangah? Ampek satangah jadinyo. Bah? Nyo bali bara ciek tu? Oh. Ciek kecek ambo, tambahnyo bara tadi. Oh, ciek, bali ciek ya. Tambahnyo beko ado limo, ado limo ko. Ah, tu ah, limo ko salah di. Hah? Kalau manggaleh ko jan rugi. Indak rugi ya. Modal awak 2000. Ya. 2500. Awak manggaleh, mak jua, awak manggaleh. Ya. Manggaleh ko tantu baruntuang, Mak Ipin, di ma awak ka baruntuang manggaleh tu. Mangko e urang manggaleh ko nyo tahu jo untuang. Kalau tak Mak Ipin ndak tahu jo untuang ko doh. Nan ka baruntuang panjang se nan manggaleh di ma lo tibo tu. Dah, ambiak baliak, ciek, ciek, bapak. Anak itu doh dah. Ah. Yo. Ko, duduak dah, duduak dulu. Ya, oh, betul, betul. Neh. Ah, duduak dah, duduak. Ko rumah-rumah ambo dah. Tolong duduak dulu. Ya. Jadi ndak ba kami duduak, tapi aku ah, 14,5. Masalahnyo nyo bacakak baduo manggaleh. Baa lo ko baju itu? Oh, dah kami itu, oh, anu mah, mentong modal, mentong modal. Itu mah, mentong modal. Eh, kalau modal manggaleh dia tong dakek kami. Ndak, supayo awak dapek banyak untuang, kami tu ya. Iya, iya itu ya. Ah, tong modal dulu. Anak itu doh. Ah, ko untuak uda ko. Ah, ko pas untuak uda ko mah. Nak. Ya, iyo, pas. Eh, ma lo tu uda ko. Iko pas dek awak ko mah. Iko baju untuak urang, untuak induak ko mah. Ma lo baju untuak uda ko. Tapi kami sangajo untuak jahit untuak uda ko baju ko. Ah, jadi lah barendo-rendo baju ko mah. Oh, jadi ko untuak uda jahit ko? Iyo, ko untuak uda sangajo dijahitkan. Yo, ko warna ijau. Ah, iyo, iko 14,5 sakilo, bisa untuak rayo. Oh, iko bantuak angku aji babaju jubah lah. Ah, gamis. Ka rimbo mamikek balam lo. Anak bitu doh. Kalau dapek baju ndak sudah, ah, nan awak makin damam. Manangih tangah malam. Iya. Nan awak makin damam. Oh, makin damam. Yang iko ko lai 14,5. Nah, itu dah. Iya. Uda balikan juo diak baju. Iya. Talinyo ulih baleh. Tali bara, tali bara, talinyo ko sia. Tali duo satangah. Manga mambali-balian tali ko. Kalau baju ko iko-iko ko, baju ko salangkok-langkok, tali ko tukang kabek kalau ndak diadu. Iko lah setelan tu, tu lah setelan. Bara-bara ko, bara. Tu lah setelan tu. Ndak bara-bara. Ndak. Kalau sleting 12,5. Kalau tali 14,5 tu ah. Sleting 12,5, tali. Sleting ko dari ameh. Dari ameh ado kuniang. Dari ameh. Ah. Baju ado pakai sleting doh. Batua. Ado sleting tu kurang rago. Beko dibuek sleting beko. Ado sleting tambahan beko. Iya ado. Nyo asa cadangan. Asa deal, ah, rago cocok, ah, beko diagi sleting. Beko diulang. Ah, tunggu dulu. Iya. Ko bara kalian sua kah? Iko 14 kalian sua. 14 kalian sua. Iya, tapi 50-50 ah. Ah, tapi di untuk awal ko lunasan dulu. Rancak lo mah. Iya. Tapi ado apo sanak awak dakek rumah ko ah. Ibo awak deknyo. Ah. Baa ko ibo lo kainyo? Ih. Adiak se bikin nasi adiak dulu, baa caro mambali baju ndak bisa, ndak bisa. Inyo se kapatang-kapatang ko mangecek, uda ndak bakarajo. Ah, pambali baju rayo ndak ado. Ah, ko pas. Ah, pambali apo namonyo, kue rayo ndak ado. Pas. Pas. Pas, iya. Malah nyo tadi, nyo puta-puta siko se mah. Masalah bukan pas itu. Dah. Eh, awak harus kan mambali ko pitih ambo nyo nan ka kalua ko mah. Iyo, kami manggaleh ko ah. Iyo. Ndak baa doh, di sampiang galeh uda-uda ko, apak-apak ko laku. Namo sia, namo? Namo si Ipil. Ipil. Si Ipil. Ah, namo sia? Namo? Ah, awak si Ipal. Ipal. Si Ipal. Ah, Ipil jo Ipal ko laku galehnyo, supayo Ipil jo Ipal ko laku galehnyo. Awak balian tetangga awak ni nan tadi nan mancebek-cebek ni, ndak apo tu. Pas. Itu. Ah, pas, tu. Wak imbau dulu di. Wak imbau dulu di. Tetangga ko kali le rancak aja. Sia lah namo tadi namonyo, yo? Sia, sia tu namo tetangga tu? Anak bitu tu. Ya. Ah, beko lah, beko lah. Ko berarti jago, eh? Itu 7 ringgit. Ah, 7 ringgit. Iko lu ndak tabali-bali. Ciek. Duo, tigo, ampek, limo, anam. Eh, iko. Iko untuk apo tu beko maha? Untuk tetangga awak tu beko maha. Ah, ko untuk tetangga. Nyo suko pakai baju, nyo gadang badan eh. Oh, si Peresti. Peresti. Si Peresti. Peti kan namo eh, Peti. Peti. Itu cocok tu. Oh, bantuak peti ya, dia bantuak peti. Ah, dulu ciek lai tetangga ambo, ambo bali nan kuniang ko beko. Ah, pas. Tu pas ko je dia tu. Ah, ko Jamal. Ah, nah tu doh, iko mambali untuk kawan ambo, namonyo si Agus ko pakai. Jua murah se lai, jua murah, urang lah takabia. Jadi jua murah se lai. Jua murah se lai, jua murah se lai. Iyo. Bailah, bailah, lai, bailah. Yo, buliah nak pai lo kami ya, ya. Buliah nak pai. Yo, yo. Ah, tu. Kalau ampek hari ndak makan lah, kalau lah dapek ko stek lai ka dibalikan nasi sakali. Ya. Yo. Oh, pitih kes kan sanang ado. Ah, tu. Babayia si jameh bini ko. Ah, ciek. Ciek surang dapek nak. Oi, itu pe, apo awak lo nan babayia dulu? Ko ameh, tolong dibaliak bisuak di, kuah. Eh, bilo lo ka masuak jinyo tu maha bali tu. Ndak, ndak, indak. Indak, karano samo tu. Iko baju rayo. Iko ameh ko tabali bilo, kuah. Iyo, ko tabali bilo rayo tu. Beko kalau balabiah, beko kami baliak kamari baliak. Deal. Untuk kini, deal. Ondel deal. Ya. Deal. Deal. Ah, deal, deal, deal. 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 Ondel deal. Wah. Astagfirullahaladzim. Kami pai lo ah. Nah. Jadi. Deal.